Oje. Ekj docht, ekj wudd schwind noch een kortet met von vetalen. Ekj wacht fa, ekj sie hia nu groot reed met mien twee Räd, met mien een Pieet. Dan fält mol de Spanne wada loos un Stoff, wada väl, väl Stoff nokomen von hia bennen setten, soo ekj mott de Pieet noch mol rut loten. Hey, ekj well noch een bät mea sajen von waut ekj daut latste Mol von räd, von, biewanijch von de Tiet von de Menschen es waut Schlajchtet passieet em Läwen un dan woo ekj vetal een bät von manipulation, ooda woo de Menschen proowen een bät die auntoschmäaren, ooda ver de Uagen to dreien, ooda die brucken toom, dän Tiet waut eena en twee es, ooda schwak es em Kopp, ooda nich kloa, kloa kaun denkjen, daut dan Menschen, daut, biewanijch foaken en de Kjoakjen, dee brucken dän Tiet toom daut rut to brinjen waut see wellen, daut de Menschen woaren nu mol horchen, nich? Nu, von een junga Mensch jestorwen es, dan nu mol, woa wie de junge Menschen mol utgrenzen, nu sellen see sikj mol daut Läwen iernst nämen, sellen sikj mol bekjieren un soo wieda. Un dan met aungrullen, daut dee woaren opp eemol uk stoawen un nu sellen see schwind reed sennen, right? Un dan wellen han, dan näm wie dän Tiet un dän opportunity, doa dan soone Dinja to sajen. Un een Dinkj waut ekj noch well sajen, nu weet ekj noch een poa Dinja, ekj well bloos veleicht dree ooda vea Dinja sajen, waut eena nich saul sajen opp een Bejrafnis. Wan du ever best opp de Städ jewast, un ekj hop du best nich, oba, un ekj hop du deist nich, oba ekj jleew, mieeschte Menschen sent aul opp soone Städ jewast em Läwen, wua die eascht es jestorwen, ne Famielje, een Frint, ooda wua du opp een Bejrafnis wieescht, un dan komen de Menschen han, toom die besieekjen, un dan Un biewanijch de Dietsche, dee han daut noch, daut lat noch daut aulsoo soo stoakj. Un daut lat waut es bloos wäajen, wie weeten, wie sent nich soo oppjewossen un bät toom oppaussen waut wie sajen, ooda wie dochten doa nich aun. Un soo, von die sent de Dinja, dee du jesajcht hast, nich dee schlajcht feelen, oba waut, wäajen ekj hab een Deel Dinja jesajcht, waut doa nich fein wieren opp Bejrafnis to Menschen. Wäajen ekj proow soo sea en to halpen, ooda es waut, like, et lat bloos nich von de Stell es. Un et jleeft aun de Moot waut doonen. Un ekj sie soon, ekj kaun bloos nich doa setten un nuscht doonen, ekj mott biefoaren, ekj mott waut sajen un soo wieda. Un, oba hia es eene Städ, like, eene Städ, wua daut aulsoo, wua wie motten, de Dietsche, wua motten sajen, wie woa motten to de Dietsche sajen, nu es de Tiet toom Mul to hoolen. Von, ekj weet waut to sajen, bloos stell sennen, nich daut proowen to erkjlären, nich daut proowen waut to sajen, nich daut proowen to halpen. Un soon Wajch, ekj jleew, bloos stell setten un met an roaren, met an truen. Un dee wiesen daut du best bie de Mensch, es, like, daut gaunze baste waut eena kaun doonen. Un, oba hia sent een poa Dinja. Hia es een Dinkj waut mie nu groot fuats biefelt, aus daut ieeschte, well, daut haft soo sult. Daut haft soo sult passieren. Gott haft een Plon. Daut es een Dinkj, ekj jleew, nich een Mensch, waut daut ever jehieet haft opp een Bejrafnis, daut doa waut, jo, ekj jleew, daut grootste Jäajendeel, daut daut soo jinkj aun, wäajen, ieeschtens es, waut von Gott wudd es daut, waut sajcht eena von daut, ooda daut haft soo, things happen for a reason, like, daut es nu de, un, sull wie motten een bät aun denkjen. Hia es bloos een Exempel. Wan ekj nu no die kjeem un ekj veklopp die eent vom Kopp un dan säd, well, haft soo sult. Well, nä, daut haft nich soo sult. Un soo, daut es daut ieeschte. Un daut aundre es, oh, Gott fält een Enjel. Gott fält een Enjel, nu haft hee bloos noch een Enjel. See, Gott fält nich een Enjel. Wäajen Menschen sent nich Enjel un dee woaren nich Enjel. Gott haft aul Enjel, waut de Dinja doonen. Un de Bibel rät von, daut de Enjel, dee doonen de Menschen bedeenen. De Enjel sent doa toom Menschen bedeenen. Un soo, daut es nich daut Gott hia opp eemol fält een Enjel. Un daut halpt uk nich väl von eena soont sajcht. Waut es daut aundre? Waut es daut noch aundre? Von die Dinja biefallen, waut veleicht Menschen to die jesajcht haben opp Bejrafnis, waut du jleefst, daut haud daut nie nich sult sennen un daut deed die nich halpen. Kaust mie well, kaust kjeene, well schriewen, waut es daut, waut de Menschen jesajcht haben, waut wie sellen veleicht een bät lieren un bloos een bät dolla äwadenkjen. Ekj jleew, wie sellen een bät dolla von vetalen, daut wie Menschen daut dolla weeten, daut wie nich sellen, daut wie nich brucken, sent dise Dinja sajen. Un soo wieda. Daut es een Dinkj, wan de Menschen sajen, oh, dee es nu opp eene bätre Städ. Doa sent doa väl Dinja soo, daut es Woarheit, oba daut brukt nich doa to sennen. Daut brukt nich doa to, daut brukt nich jesajcht. Wäajen daut es dän Moment, wäajen dän Dooden, waut du hast, dee haft sikj krakjt waut du sajst. Oba nu best du bie de Bejrafnis fa dän Mensch, waut de Mensch, waut de, eascht wäm veloaren haft opp dise Ieed un dän deit daut sea wee un dän es daut schwoa. So, eena mott bloos een bät äwa denkjen un bloos met metfeelen. Daut nich met die passieet es, bloos, daut spieet sikj soo, de Menschen waut nich soo erfoaren haben, daut eascht wäm jestorwen, dee spieet sikj soo, dee weeten emma daut mieeschte waut doa es to sajen. Un, oba ekj jleew, un ekj wensch kjeenem daut to doonen. Ekj wensch kjeenem. Doawäajen well ekj doavon vetalen. Du brukst nich schlajchtet Jlikj kjennen toom weeten waut eena nich saul sajen, waut eena saul sajen. Wäajen doa es sea weinich Mol opp de Welt, daut wie jewichtich wieren opp een Bejrafnis ooda opp eene Städ, wua du es met een Mensch toop truren un, un soo wieda. Wäajen, wan du Jesus nochecken deist, säd dee ever soone Dinja? Säd dee emma, jinkj dee emma no mien Oada, daut haft soo jesult? Wan eascht daut doamet passieet, haft soo jesult. Nä. Jesus säd, daut es Doot un ekj sie nich fa Doot. Jesus säd, ekj kom toom Läwen jäwen. Un, oba ekj jleew, daut von dise Dinja sent bloos Jewanheiten. Ekj jleew, wie bloos dachen, du best nie nich aun. Oba ekj jleew, wie sellen mol aun denkjen. Un een Dinkj waut ekj uk weet, oh, daut woat die stoakja moaken. Oh, daut es Gott sien Plon. Ooda daut es een goodet Dinkj, hia woat waut Goodet rutkomen. Weetst waut, daut es emma waut Goodet waut doa kaun rutkomen, oba daut brukt nich doamet passieren, toom Goodet opp de Welt sennen. Hia es een Exempel, hia, daut ekj kaun bät explain. Hia es daut ieeschte Exempel waut ekj well sajen. Dee Menschen sajen, dee doonen de Jeschicht von David un Goliath, David un Goliath. Dee sajen, daut Gott schekjt dän Goliath no David, daut hee kunn David stoakja moaken, ooda daut doawäajen wia daut een Kjennich, wäajen Goliath haud eascht waut jeschekjt, om dän schwoaret Läwen jäwen, un soo wieda. Daut es jlikj soo. See, David wist wäa hee wia un wist wäa Gott wia, ea Goliath wia. Doawäajen haud hee de Krauft, om doajäajen to fajchten. See, du brukst nich doot gonen, om die soo moaken aus du saust sennen. Gott moakt die soo aus du saust sennen, daut du, wan de Doot kjemt, wan du doamet kjemst opp de Welt, dan weetst du waut du saust doonen. Dan weetst du waut von Gott kjemt un waut nich von Gott kjemt. Waut von Goodet kjemt, waut von Beeset kjemt. Wan de Bibel rät von daut aules waut goot es, kjemt von Gott. Nich daut Domme. Soone kjliene Dinja, ekj jleew, daut es bloos, wie haben bloos Jewanheiten un denkjen doa werkjlich aun. Un wie jleewen daut hieet sikj scheen opp dän ieeschten Poat veleicht, oba daut haft goa nuscht. Daut halpt nich een bät fa de Menschen waut een twinjat Hoat haben un doa truren doonen. Un weetst waut, een Deel soone Dinja waut de Menschen jesajcht haben, haft dolla Menschen sikj, daut bie sent un dee oajren sikj wäajen, dee jleewen dan, well, wan dit soon Gott es, waut doa soon Plon haft, es dit, miene Kjinja doot to moaken, ooda daut mien Kjint mott stoawen, daut een aundra kaun läwen. Ekj hieed mol eena sajen, daut dee Kjint wia jestorwen un doawäajen haud hee sikj bekjieet un Gott haud daut Kjint wajchjenomen, daut dee aunbät. Dan docht ekj soo, aus wia de Maun ooda de Fru, wia de Elren wichtja aus daut Kjint, must Gott een doot moaken, om een aundren raden, aus een bäta aus de aundra. Like, ekj jleew, daut Gott daut nich soo woat schaufen. Oba een Dinkj waut ekj well sajen, opp een Funeral, opp eene Bejrafnis, daut es nich de Tiet, om eenen siene Lia proowen de Menschen doa nenn to prädjen. Bloos doa sennen. Jesus proowd nich de Menschen doa ver to prädjen opp eene Bejrafnis. Dee jinkj doa han un halpt soo aus hee kunn un deed an, wia met an un road met an. Aus Lazarus jestorwen haud, dee jinkj doa han un road hee. Oba ekj funk, dee wist, hee wudd am oppwakjen. Oba dee wia doa met dee un saut doa un dee säd nich, un dan säd, dee säd bloos, like, "Jleeft aun mie un ekj sie met junt." Dee wees an de bloos, daut hee met an wia un daut hee metfeelen kunn met an. So, anyway, ekj well bloos een bät denkjen haben, daut, waut wie doavon räden, waut wie doaraun denkjen, waut wie kjennen bäta lieren, wie kjennen lieren, om daut bäta to doonen. Wie doonen daut nich emma rajcht un ekj doo daut foaken nich rajcht. Oba waut wie doa bloos een bät aun denkjen, waut wie von dise Dinja räden un saj wellich, waut die een Stich wieren un waut veleicht waut die jeholpen haben. Waut sent Dinja waut die jeholpen haben, es wan du derch domme Dinja jinjst, waut daut ieescht wia fa die, waut die jeholpen haft? Wia daut veleicht Dinja waut dee säden, ooda wia daut bloos daut dee doa wieren, brochten die Äten, muaken een Hus rein un deeden aul soone Dinja? So, jo, ekj docht, ekj wull bloos een bät waut sajen. Un nu mott ekj foaren, ekj hab een Meeting. Ekj sie to Darnach jekropen, ekj hab een Meeting. So, seenen wie ons näakjstet Mol.